kang anyütashi. Khütang künyangtanü kang dikehnung, chonu khüdu anyü lipü, kinyübong mütsanü phamüling ronung, ihsa khütang yutsirüti phamüling sonü khurokhu, chakang tu kinyübong ronungnang ihsanü ayonung mükoh, Tsingrangba khehla zehle ta yutsirüti müza mükinung khyanglang. Adesü thalinü atsa amütsa khüdu rachiyale ako yusila nyümong mükhu yuchire, city tila la, colony khürü la, lockdown ban thsanü yoba jole ba jase ihsanü yuchi royale, ta ihsa ringkhang trakhang müthsanung, müza mükidu te thsanü ihsanü müza mükinü, vali roli chua pamla, lüp chola tu müthsanungnung ihsa lilang la ko müthsanung, tange müza müki jongba tsü atsau ihsa nyüba müipi dangkhidangnangnü, müsi mülanü yingso nyüre, ala tsü chünye hi akhudiba müpünyü adikeh thsachonü. Wünü, chonu asang müyü münga pekhulang, tu ronung dikehnung ihsanü ayonung mükoh, kikhang müli khüdu. Atsiba kangti roh-i, thongyingnü ayadiba government nü. Bekhyah khüdu nengdang lockdown thsare, hita thsare ko ayadiba rokhang la. Colony tinü khüta nangthsa khüdu ayadiba phamüling süsü vali roli müthsanung ehe ko thsanyesü. Hütsüla ihsa amübükuh lanü mahkhanglang pastor sanyaba pümji lanü amübükuh khangdire ko khodesü belanü müchocheh thsanunge. Ihsa mülung hiroh-i shibülung mümübücheh nge. Ihsa amübükuh amünye shirükuh guest house thangchi lile, nührü sanyaba müling tusü hütsüla pümchonü. Nührü nengdang YouTube khunü channel papa müthehthsanung, mahkhanglang yu papa müthehthsanung, mahkhang colony rü arochehrü ronung ashula lirüsü khütang khakhu chechengyo, Tsingrangba rü chotaba li, ako alang likhanglang rokhonü mübünung kohle ta. Hila church board nü nüko ihsa amübükuh khangdire ba tsüla khodesü müyonung. Gate khangdinung kohle, mahkhanglang khüdenang, gari lang roba khangdinung kohle, ta nyitsarü püyonung tsüla khangthudu yoba thsanung, dangkhidangnang khyarüti, kikhang müli khüdu dikehnge, ta nührü sanyaba la, hiba amübükuh lanü, amübü bekhyah khüdu sü mübüchaba, kang changkanü wünung thsachonü. Ihsa khangthuro mükhangthuro, liro müliro ko sünüsü tazingting, alang likhanglang rodurong, colony rü khangdi alang mülikhanglang, palu kuh lanü dangkhidangnangnü, amübü bekhyah bechola, ihsa khai, timing choliro, hütsü bechola, government nü khangdi chenge, nührü yang YouTube khunü, chadu cho wünung, hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista nengla kang ayongla, abi mübü wünung shulüm. Yutsirüti te, alongdi müliba suro mütonye, Tsingrangba yula la, nührü kuh chichonü, müküp du müküpnungnung, nührü phamüling ta thsanü ko hütsü khüdu, chünye adikeh thsachonü, thalinü, chomüchire. Tsingrangba yu khüdu, ihsa müchangnü, nyichoko, hiba amüsaba kuh lanü ihsa, za tsinunge, langnünung shulüm ihnü thali, ahi azengtacho lanü, azikehrü Isaiah nü thrachoba, akhi 40 arüh 31. Tsü throcheh lile. Isaiah chapter 40, verse 31. 31, arüh 31. Tsü ihsa apüm nengla ihnü hiroh-i khinung. Ta sürünü Abüdongba chah longlangro, arüh rezehchi kangnung. Arühnü müdikyo mongnung, arühnü shangnung ko mükyanung, arühnü tsehnung ta mükhehnung, adesü thalinü nüchehcho Exodus, 19 arüh 5, Exodus 19 verse 5, 19 nüchehcho arüh 5 la tsü hita yonü lile. Adela nührünü I yochonyi ite azengtacho bichikhang, nührü I nyitsarü khong kangnung. Limih apüm I yo ko nührü I throchehcho müyurü. Ihnü throchehcho müyurü limih apüm I yo ko nührü tsü Ihnü throchehcho müyurü. Abüdongba Tsingrangba yu rangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Christmas ako New Year tila ihsanü thingrode, hapta khüdu milang tsuba yongba atsa tu ihsa tsuroko, amükangnü sünü tu müyonge, Abüdongba Jisu Khrista ningla khüdunü khüdu te changtanü, künyangtanü, jingkhi atsauba khyako, tsuba yongba atsauba tsuko, Christmas ninglanü, New Year ninglanü, lüpcho kurüm kushide aro changta, aro lirüte changta, künyangtanü nohlüm atsa khyorochoba, ihsanü hapta khüdu anyüka la shiroroko, ko ate kangsila müta yoko. Hiri jingkhi khyaba, hi afa langchi sonung ko lüpchola, ihsa fü yati linung shulüm, ihsanü jingkhi khyare. Tsuba yongba, atsa tsuba ataza, ihsa afa tsa shulu tsanü linung shulüm, ihsanü tsuba yongba, atsa tsure. Vali roli ko exercise thaba, ako lüpchola, nohlüm atsa khyaba, khüdenang mükya mütam thingnung waba, limih shutsa, künyangnung mahkhanglang nütse lüpcho tsa lirü tsachonü, hiri apüm la, vali roli ko rachiba, apüm tsü ihsa, ihnü lümre ko longdire, 100%, limih shutsa hi nengdang, khüta ko künyang linung, khüta ko tsa linung, hütsü nengdang, ihsanü mükaptare ko khütang ako ngu royale. Ihsa, atsiba hapta anya sangkala, khütang müsikyang tu ayadiba müliba. Comfort zone la, lungnyap künyang apümnü, tu nguchinyecho, hütsü apüm nguchinü, ako hütsü apüm la, nohlüm baba khyonü, Christmas decoration, New Year, tsi, asi, si thingnü, lüpchola, nohlüm atsa khyo, kamatyo, ihsa kukhiti kharala, picnic, lamong tsumi vanü, künyangtanü, rachiba linung, hiri apüm, thing müthe chade. Abüdongbanü ihsa khyang müwajüba, akang khüdu tsa yoba jaratsa. Akang tsa yoba jüba ku khangdi khodu pümnung mürütsü. Shangrü müyangrü shirünung ko kurüm kushi shirütanung. Atsalang atsata epü ihsanü hütsüba anyichehba la. Khütang künyangtanü mung roko. Ihnü kukhiti khürünü chochicho turü khürü te thapta pümde yochoba ade lümcheh rore. Ihrü tsurünü ya uwa itba. Ihsa sü gari second hand, second hand la du pümrü chinung la mah mah rang. Ade la showroom lanü lipo bichinung sü ihsa tu mütsa mah rang. Ako yochonü yangchidanü gari lichoe ako hütsümi yoko. Second hand la müthobeko ahi ako asi showroom lanü asi kheche ihsa kukhidi adrong künyangta Abüdongbanü müwajüro le hütsüri apüm tsü limih shutsa la künyangnü ko lüpcho ako ngubanung nengdang ihsanü khyabülongre nohlüm atsa khyare. Tange, khaulang khyamüla ko thing müthe chade, limih shutsa la künyangta shulu tsaba tsü aijürüba mah, limih shutsa nengdang jingkhi atsa khyaba, mahkhanglang tsuba yongba, atsa tsuba yongba tsü mülang jürüba mah. Ta hütsü limih la tsuchang yongchang kyo changka, gari tsü threkhang la ala adesü atsauba asi likeh ko, dikeh wüchoba ihsanü müthe lile ta hila tongde khüdu tsü ihsa akang amnü jingdang hi khaita shila ahiba kang atsiba kang khüta khu tsisoku hütsü nünü second hand kyo changka pesoba hütsü ade la Abüdongba Khrista anyüpiu roba bekhyah la du lecheh ko yukhaba la nünü 2021 kang nührü kukhinü rungnüm yoba jüba yutsi tsü hieko, ako nührü kukhinü nünü nguchime tsameba amünyi tsü hieko ko, lecheh nungcha khu thali müronung khu tsibeko. Hütsüeko nünü atsiba romang mahkhanglang 31st romang Abüdongba te khaita shi nünü nyingchocho, khaita shi nünü hiba kang 2022 hiba kang la anyingchoba atsa yobaba. Abüdongba te jingdang asila, amnü asila, nü thingke asila, müngucheh asila, chidam asila wünung, khai thongcheh ko, hütsü, yuje cho chen tsenung, atsata, atsalange, ko thali lümkehnung shulüm, ihsa te, hiba yu Isaiah, yare, la tsü, cheke ko, Tsingrangba yu khüdu, changda nyare, dangkhidangnangre. Amüiba uwa, Nü nengsere, nü achomang nü ihrü khütang toro le, nü khyang anengse amüla jüre. Khrista jingte ihrü yudsi arungnümba mülikhang, atu tsü tu nyümong ronung ihrünü mümüdhe hütsüeko, limih shutsa la khütang rungnüm tsü te khing licho kyo, ihrü amünü jingdang la alaa külüpchiba amüwanung la nohlüm atsa kyo wünung. Nü amünü ihrü nyeba müipi khothing nünü trong rükongba sure jing dangkhidangnangre, uwa nü lümchoro idu thsa. Amen. Abüdongba Jisu Khrista-nü adrong te thsa nye khüdu, ih füsa füra phamüling lümtanü alongri papa linge, hütsü alimih la lide nengdang du mahla Paul-nü yochoro-i, ihrü alimih la chongcha phamüling lümtanü liba, shükuh pohki khüta mütsa liba hila amüshu du mahla, ihrünü mükapba tsü, ihrünü longdiba tsü, bekhulang lide nengdang alicha khüdu lile, ako hütsü nengdang ihrünü mükapre ko riwürü Paul-nü yo licho kyonü. Limih shutsa nengdang ihsanü tsuyong lüpcho mükapba tsü khütang atsa ko hütsü amüwanung. Shutsa tsü te khing liba tunü nguchidi apüm kohchehre ta adrong te uba tsüla, ihsa amünü hi Abüdongba jingte khüdubinü wüchehnü lüpcho la müsacheh yoba pü tu, nü tsünü münguba hinü ihsa langnü chodunü kukhi ko akang tsü te khing würe. Lümchung adrong chong yoba nye, limih shutsa dunü mükapba wücho la hütsüla lümchung apüm thsanyang pehba amüko ngure. Tange nünü lümchung khütoi chong yobaro hütsü amünü khyang nüsoh khangla hütsüla amüwa ngure. Ihsa hiba Dimapur town la kushüm wüde, ako kukhi khürü la la mungkhung atsisü tsiko, hütsüri ku müsacheh jünung shulüm tsiko, ako kukhi münga thüro la, pathsa room khüdu, dangkhidangnangba room, ihrü kukhi nengdang, hi dangkhidangnangba chongsa-e, hütsüeko hi müsacheh jüng, ako kukhi münga thüro la, ihnü wo dangkhidangnang müsachehnü yobacho, nührü kukhi hütsüla dangkhidangnang, thsa mütsa suro lide, phamüling lide, khüdenang khüta mütsa suro mütode, hütsüla nohlüm khyoro yale ko ihnü yudsire ko longdire. Khode hi yorünang, ashibülung amübü müronge, nührünü khüi dangkhidangnang müsacheh yobaro, hütsüla tu dangkhidangnangnü pümnge tu mütsa ako yorüba mah. Tunüo Abüdongba Tsingrangba yula, bekhyah atsati lichong, tunüo nyümongti tsü amütsa lile ko. Atu tu nyümong ronungnang ayonung mahko, müdhesoh yocho rocho kyonü, atsiba kangti la, January, February, March, künyangnü shemüsu, amübü tikeh, mahkhang nguchi nguyang tikeh yanung ta throngyingnü kangti jüre. Ako kangti pehjünung, hütsüla, alongdi müliba suro adrongbi müto pehrü. Hütsüeko atu tu ronungnang mümüdhepü, nünü amübü khüdu tusü theko, hiba amübü kuyang müropü, throngyingnü yati pehjü khangla, hütsü kyoba suro mütode, nünü, nührü kukhinü throcheh yoba bala, amübü bekhyah hütsüla khyanung tsü khütang ade khing ko hütsü Abüdongba-nü khyanyaba. Hiba mütüm lange, hütsüba mütüm lange, atikehlang ihsanü khichoro-i. Abüdongba mümübünung bekhyah khüdu ronung tsüorü, mümübüchehnungba. Mütsa bekhyah, amürarü bekhyah ronung tsüorü, ta hütsüba bekhyah mürode. Bekhyah tsüde, künyang longpinü. Yudsirüti shibülungba la aro shibülungba, Abüdongba mübünung tsü khüta atsa ko akünyangnung khüta amüwanung. Abüdongba Jisu Khrista nengla nyümong khüdula, nü thsangnangba yüpjila yüpchoba khanglang, hiba amübükuh nünü nü yo imagination la longmi lümnung. Ihrü amübükuh hita thsa liba, hütsüla züdu nyenge müzüducheh khüta mütsa. Nyümong khüdu nünü hiba amübükuh longmi lümnung ko, nü mürochehnung ko, hütsüeko tuepü amübü ronung ihsa tsere tseshinung. Tuepü palu kula du pümnungba ihsa tuepü apa tangke tangla adrong yanung. Tsale mütsale nge nyümong khüdu ihsa nyümong nü ikulang ronung ko. Tsale mütsale nge nü sü nyümong lithorü nü kulang ronung ko. Ako achangka dangkhidangnang tsü nü kubede khyanung mahdo. Nyümong khüdu hütsü bekhyah la, hiba amübükuh yang nü mürocheh kangpehnung ere. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista jingte, tsü te khing lide, amübü rocho du nünü ninglang yanglih wünung epü mah-o, ta Tsingrangba yula yo liba tsü, khüde anyüh ko asang iningla, shibülungba i mübüro hütsüla i nührü te zeh lile. Hiroh-i shibülungba la Abüdongba Jisu Khrista senji heji sohre. Amübüla sürünü khütang mükapro Abüdongba-nü nü khyang mark tsü ala khyabülung yoba jüre ako Abüdongba-nü yoba khyanyüba tsü hütsü. Hütsüeko ihsa amnü jingdang külüpchinung tsü. Suro mütsa khüta nang tsü kang mümla mütonge. I nührü kulang mürochehnung ko nü mürochehnung. Dikehrüti mürochehnung. Hütsüeko hiroh-i bekhyah tsüla amübü thanyangba anyüh. Ihsanü potpar honibar tsü yoba jüba. Thanyangba anyüh hi, nünü lümkeh yang, Abüdongba Jisu Khrista mübüba nyümong, nünü khodesü tabejü. Ihsa mübü, bekhyah hi khütang, Abüdongba-nü müwajüba, Abüdongba-nü ihsa khyang jüba tsidi bekhyah ko lüm. Nünü Abüdongba mübünung künyang ro pümba tsü, aparü lilala, India limih tolan mii Abüdongba mübünung bekhyah tsü müngu jüpü, ako mümüla jüpü, Christmas, New Year. Palu kula lungmi se pümkhu tsiko arüh amübükuh khangdi bejüpü. Government using neko khüta mütsa, kinyübong neko khüta mütsa. Nyümong khüdu ihsa amübükuh yang müronung mii suro mütonung thsachonü. Nü tsü yingte khing lide la, chenge amübürorüti, nünü chomüching, Abüdongba Jisu Khrista mübüba bekhyah, khodesü nünü tala phe, Abüdongba mübüng, hütsüla nohlüm mütsa khyanung. Abüdongba mübünung rorü ai kya du kang beko, Christmas ko New Year nyümong, hitoi südi shibülungba sü, chenge la ihsa, hita shibümnung tsü, ako adrongbi la siking la chodare, ho, nü ko müjing ko yoroba mah, ihsa, Christmas nyümong. Athalang keleri mii, jingnü pümba hi ihsa amübükuh hi, nyitsarü hajar khüdu, tsiasang yo, geba sidie. Ako Christmas nyümong, nyitsarü hajar khüdu, tsiasang ro, pümko. Tanye ihsa chenge la, achinglang du, khütang nü ko jingle, tanye achinglang du pümko, keleri lang la, mükadu che. Hütsüeko, Abüdongba mübünung, bekhyah tsü, tsadi tsanang la du mürü tsü. Nünü künyangnü khüta Abüdongba mübüro, hütsüta abi sanji heji sore. Nü müro khanglang nü pümji tsü ating yopüre. Nü müro khanglang nünü lete mübü yaba tsü ating kangpehre. Hütsüeko, fü tsü ying lite la. Ako phamüling tu sümülite la. Abüdongba Jisu Khrista jingte abi mübünung roba tsü khütang atsa. Hinü ihsa amnü. Ala tsümüsure. Hinü Tsingrangba yu ihsa tu chere ako changta chere. Abüdongba mübünung roba tsü ihsa anguchinung yola adrong te khüdu. Ihsa amnü jingdang la adrongpi longpi mükangba tsü amülung mümüichong. Nü ying khüdi palu kula du khangdi pümba. Hinü amnü jingdang la sü alongpi khüdu müli. Pürü khüta tsi yaro, pürü khüta tu suro mütoro, hütsü nengdang. Tu sü phamüling tsü mülüm. Chenge, Sangtam limih, apüm la, ashimükhung nü züdepü, amüpüla, nü ite ling, aromang zarore, ko tsü tikehba hi. Ramo ihsa hütsü mübichi, müwajang ko nü royacho, ta kang thre milang, tsiko, khode, ihrü kukhi, aparü kuh khüdulang, yuchoparü kuh khüdulang, anyizelang amüpüla zenung arüh te aro thapta pümpü, ihsa la dangkhidangnang ko zanung ko arüh kuh la dangkhidangnang te, arüh family chapel khete, hiba khi hi lete thsacho, ihrünü nyichehcho, ko hütsü romang, arüh yunü, aronü ihrü thsachoe. Hütsüeko ije thela nyena, khüta khüta ihsa kukhisa, hiroh-i du nünü thsa wünung epü, kang thre milang tsiko, hütsüla nü tikeh thsade. Kikhang linü, ihsa ashimükhung lang nü rüti de aronü, lamung rachide, aromang mübüba bekhyah, ataza amübükuh la mah ko, arüh pürü kuh mübüba bekhyah la, hiba khi tsü thsa thsade, aya, hi tsü rale, hütsüeko nünü thsanung epü, ashimükhung nü züdecho, ako, chenge tashi, ihsanü nücho tsiyachoba, amübü bekhyah la, potpar honibar tila la hi, Lithro apüm la adela hi thsadu thsare. Ihnü wü arüh kuh la müta yocho khyanglangnü ihnü lango nyichorü baire. Ako ihnü nyichoba tsü amülung apüm nünü thsanung thsanü Abüdongba-nü tikehchorüba. Nü arüh kulang wüba tsü lango la nünü nyichorü mah do. Nyüh khüdunü nyüh khüdu, kukhi khüdunü kukhi khüdu kho thingtaba la. Ihsa amünü jingdang zikehchata rü mahrü do. Ihsa amünü alaa thsamüsurü mahrü do. Hiroh-i shibülungba la alaa amüwanung ngurü mahrü do. Hütsüeko. Khüdunü khüdu kho thingtaba hi khodesü mümüchanung. Nyümong khüdu la phone la tunü ahai. Turoi khüta liro. Ronung ko. Lockdown bane ko yotela, alongdi müliba suro robenung ko. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista ninglang bekhyah amütsaba amürarü suro mürode, ihsa apümnü khüdunü khüdu te chingkehta yobaba, Khrista ninglang ako ngubanung, atranung aringnung yu yorüba mah ta atikehcho yu ihnü thali yonyere. Aparü lithro la mümüdhe ta ihsa Dimapur town la, sürü kukhi la, nünü asürü kuh apüm la wü kho thing yaro, sürü kukhi la amülung khütang müinü ro yaro, nü kukhi la asü sürü mütode nyitsarü adrong mütocho ihnü ngu lile ko. Ta sürü kukhi la, parüsü, hütsüla sü müwü, lango khüdu thsa müwü, nü ying khüdi du pümrünang, nü kukhi la asü sürü mütode süsü müla khurü mahrü. Süsü müla khurü, nünü tu shuro, hütsü tu nünü khare ko yoba tsü hütsüre. Nünü kurüm kushi kulang ko aparü, longri lide wü mükho thingrü tsü, müpüyo thingrü tsü, nü kulang sü ronung. Mülita rüba mah ta aya müdorü. Dikehrü tsü la khüta khüta ronung. Tange nünü sü kulang sü müwü. Süde müdheta mülirü tsü. Aya, sorü, abie. Oh, hita nü ang. Ashibülung müro jongba sü mahrang. Lithro mümüiba sü mahrang. Yunung la sü müze jongba sü mahrang. Ya, kurümrü kulang mii müwü ko pümba. Ya müiko. Hita du yonung chah kunü, nü kuh tsünü yingcherü mah do, asü sürü mütoba mii. Hütsüeko tsü yingde khing lide. Nü kurümrü kulang wüba, tsü yingde khing lide, amübüroba, amülung müiba. Lüpcho la kheh khüdu thsaba tsü, nürü kukhi la alongri tikeh nyümong müdhe berere. Amütsa yu mah ta, alongri suro mütode nürü kukhi kubede nü ying khanglang o, ihrünü, ihnü khaba, ihnü shuliba sü, chenge khare ko hütsü du lümnungba tue, apa du sü mühle. Asü sürü müto ko rong, rong ko yonge, ta ijenü nguchi atsa du sü nguchi mülirü tsü, nü ying khüdi kang bere ko. Tsü ying lide, Abüdongba Jisu Khrista ninglang nohlüm mütsa khyanung. Mübü müyang la müküpnung nguchi atsa nguchinung. Hinü alaa anü thsamüsu hinü alaa ako nguwüre ko. Atu tu suro ronung nang ayonung müko. Ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako nguwünung. Nü bete bekhulang tu liro nünü mümüdhere. Khode David-nü azarü azikyah, wüko azong khaulang, Goliath, khüdubinü atronung ke, rilung chüro ring ngucho, hütsütade David-nü mütra, hey, ihnü shirünyo liba, ihnü khata nyeba, ihnü mükta nyeba, ihnü challenge thsaba, ihnü nyüm yanyeba tsü hitari te, ihnü yanyecho mah do. Azangzang, tu mah ba hitari te ih müyanya, ta David-nü, ih azarü khüdu ta hiroh-i akurong ring yaba, hitari te ihnü khata nyechoe, ako David-nü müsi müla wüchonü, kochehchoe ko. Lango khüdu ro, trope, lango khüdu ro, aya ya hila, lango khüdu tsü ku pümpe, lango khüdu tsü tunang khüdu yuche, aya ya tatang chichongnü ko, ring taba hütsünü amülung amüko ngusohre ko, kukhi amüko ngusohre ko. Hütsüeko müsi mülanü, David roh-i, ihnü shirünyo liba, Goliath. Khüta khüta ihnü konung, ako müsi müla bü wücho, yuje Abüdongba-nü müsi müla bü würe tsü, trocho, Abüdongba-nü David trocho ako Goliath longtse aikyah khüdunü müpsehcho kyo. Müsi mülanü Abüdongba nengdang nguchi atsa nguchinung la kang ayung la ako nguwünung Abüdongba Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore. Hila ihsanü khüi Bible la Isaiah yare la khiko hütsüla Abüdongba Tsingrangba-nü nü tronung, Abüdongba-nü nü langnünung ko abinü mütikyo, mütikyo, abinü nü akyo asi, amnü asi, yudsi asi la nü nünung. Shangdu shangenü mükyasohnung tsü Abüdongba-nü tase jünung. Müti yukheh bekhyah pala ihsanü adrongbi yuchi roko. Atwa ako apung aunyenü ashüzenü shotap yanung müti aza khyang müshing müilam aza khyang ashüzenü shotapnung yong müza kyoba, müre kyoba, ngu kyoba, khyapalong tap yaba. Khode hiba aza tsü akyo chilangnü ronungnang abi asüpla du müpüm sore ihsanü ngicho lile. Hiba müti süpla du müpümnung, azanü müthsangyangnung, azanü lapüm du pümnyanung. Tange apung ko atrah, atwa, anyüdingnü shapulong yoba basü thalinü, khode shapulong tap yaba lümjing akyo ko achingla, tase ze ronungnang, hiba uza süptsü, müti süptsü, thana pehjünung, apüm thana pehjünung. Atüza, hütsüla tapüm. Nü adela Abüdongba yula lümjing beko, kang yareba müyola, müta yoba, yutsirüti, adela Abüdongba yula lümjing beko, nü hita du tapüm, ako müti atwa mahkhang apung tsünü, ningcheh chonung, ningcha chonung, tamcheh chonung, tamcha chonung, ako aza tsü, tase müze, alongdi müli tange abi tamcha chore tsü, nyübongla abinü kyo tsü yenung kangrü, abinü mükap thingnü yere. Khode yeba, tase müze longnung thsanungnang, wükonü, apung mahkhang atrah tsünü, abi kyola püm sore ko yore, aza tase müze liba tsü, hita du la müpehjünung, tange nünü, nü yutsila, kang ko bekhyah khüta, lümjing roro, hütsüta nünü, nü yutsi exercise thsangre, kang yareba müyola, adela nü zaduba, ade dashi, nyitu yanungba mah, spiritual exercise ba tsü tikehnung, palu jangjang tsü, nünü amübükuh, Rom chongsa külüp yoba ba, nü lide dangkhidangnangba mütümla, nührü sanyarü müronye, nührü dikehrü mürochehnye, Abüdongba te hütsüla nohlüm mütsa kyo, Abüdongba jingte nohlüm kyonü wünung mahla, khütanang tsü khüdu, hi münyinyo, ta tsü, tange, bekhyah, bekhyah la, dikehrüti müpa müdingde, mahkhang mülide, amübürorüti, thingyade, khi no thsanungba khütang trarübai. Sünü süte tratanung mülenorü. Khi no dunü thsanung irü mürü tsü revival khinge ta du thsadunung. Ihrünü ade, ihnü no thsaba hi. Revival khiroi du mah do, khi wakhalanü thsange. Ih no mümüdherü tsü, ihnü du ngichocho, mümülangjüre. Hita du thsanung. Khütaba ihsa khi dikeh thsanung hitoi traro. Ihsa apümnü. Palu kulanü nünü tsü, palu kulanü mütrah müring ko nohlüm mükhehchonü, amülung yola mii dangkhidangnangnung, amülung di aro kyo yaba, amülung za khanglang sa, za du rübai. Nünü khakhu jüchonü, adela ihsa kyo kihcheh khyang kore, asüp tsü thana pengre, tuepü ade dashi, aparünü hiro tapnung du yingyanung. Adela palu akangla. Abüdongba Jisu Khrista tsuba yongba abinü ihsa khyang jüba tsü tsuchehko, yongchehko. Adela long yapnü exercise thsa. Pastor ba te mii. Dikehrü te mii. Ai hita thsabai. Hita thsabai ko yonung bekhyah chibeko. Pastor ba sharünung. Abi mükünyang ronung ko yonungba mah. Adela limih. Zikeh zirü tsü. Lüpchola tota. Idea papa, nohlüm mütsa, parale hita thsare, hita thsanung mütsao, hita thsare, hita thsanung mütsao ko, yotaba bekhyah mahla, ihsa ringse, trase, shase du, ihsa hiba asüpla du müpümnung baire. Ya müsunung, mütinü, müti atwanü khüta, aza, tamcha choro, hütsüroi, nü jangjangnü adela yenung mükap, nü ye, wüte longchonung kyo khanglang, limürang, ihsa tronung shulüm, ihsa trorü, ihsa lang mütorü, ronung mütorü. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista nengla akongo nohlüm mütsa kyo, ihsa apüm hiroi, comfort zone la, hita du müpümnung, amübükuh la du ihsa, Abüdongba yu nyiko aya, tsarale, ako changka beko, tsarale, pas, hütsü du, amüli chiba müli, hiba shang bekhyah khüdu binü, yutsila totaba bekhyah, adela ihrü kukhi, ih akang, Abüdongba jingte arungnümba, bekhyah epalide, ihsa Abüdongba yu nyiko, hita du pehnungba mah, adela dikeng, nü jangjangnü mükap, hila, khode ihsanü Bible la thing müthehcharo, Abraham ko anyüh thelanyüh, arüh tsutu jüni yola du, nü ying khüdi Ur yangla pümya chotsü, ai, Abraham, nü hila du tapüm, nü kukhi, ako nü tsutu, nü yangdong pehjüba nü shemüsung, Ur pehjüba tsing, nü hita du tapüm, adela nü yamüsung, nü shemüsung ko yocho. Abüdongba-nü Mosa te nü tuepü rangmüla san du nyü pümro rong. Inyitsarü nü ko wüng ako yocho. Abüdongba-nü David te nü azarü khütuepü lümrü mah-o. San nyünü nyisha biko linungba bekhyah mah-o, nü shemüsung. Yangthsaba pümji la tsü khüdung ako inyitsarü yola nünü yangthsa thsang ko yocho. Abüdongba yula khütang tsitsa yo lile Mordekai-nü. Hey, iphali Esther. Nüla yangthsarü kula, longyüp künyang, yangthsarü tsuyongnung tsu, yangthsa larü, pümji la pümpü, hita longyüp comfort zone la pümrü mah-o. Nü nyitsarü Jihudarü la thing müthehchang, bekhyah akhi kya lanü, sakhangnungba, order chüro beko, tuepü, Esther, nü hita pümro, Mordekai, akünü Esther te, mütichicho, yepacho, mülichichecho, Esther-nü yocho nyinü, arüh nyitsarü apüm fasting kyo, Jihudarü khümchocho ere, comfort zone la, hita du tapüm, shemüsung, kula du pümnungba, kula du longyüp künyangnü pümba hütsünü mah, amülung yangchinung, khütoi amübü müroba liro, nünü yong, nüla yocho nyirü, Abüdongba Jisu Khrista jingring trarü, nü lede amübü müküple künyangre, ta hiba yu, chomüching, Abüdongba Jisu Khrista yangchisong, lithro yangchisong, yunün yangchisong, aparü yangrü yangchisong, comfort zone la du müpümnung, ako ila du müsitsa, ihnü dangkhidangnang mümüdhe, khi thsanung mümüdhe ko talüm, Abüdongba-nü, adelü ihsa lithro kang yürepü müya, alümching la, müta yoko chakang kang, ayong tsehnung, sekang la yürepü müngaula, müta kehnung ko. Hi adelü alümching lithro khüdu kang beko ko. Ihsa parünü ihsa parü. Kheh lanü külüpchehnung bekhyah chiko. Dukan lang mechanic yanglang münungba bekhyah mah ko. Nü driver thsacho kang anyüh li kang beko. Nü pu jangjang thsa külüpnungba bekhyah chi beko re. Nünü kula adelü kang hitoi nü au khüdu. Nü jangjang nü kocha lhamnungba. Nü jangjang nü singha singhinungba bekhyah chi beba. Tuepü mistri du yangchiro. Tuepü aparü du yangchiro. Abüdongba Jisu Khrista jingte yutsila. Alümching khüdu kang, ako Abüdongba ningla, ako ngunü la mütsa kyo, hila, mütinü khüta, müküpnü shapalung tapa, atsurü zanü, lümching song yecho, hütsü kyo, ihsa, apüm atranung aringnung müliba, hiba kang hi, Abüdongba jingte, ihsa shutsa akang, hi tenü la, amnü jingdang, asi khüdu külüpchiba kang khüdu thsanung. Sekang tinü la ihsa, kang thanyang, Golden Jubilee, Horn Jubilee nü thingkeh la, kang müto lümchung baba tsehbanung kohle, ta chakang hi. Hütsüri lümchung kang münga tharo nengdang lümchung müdikehde, yutsila ihsa rungnüm chiba, adelü, ihnü sü lango khüdu la nguchichehle, i kukhi lanü sü lango khüdu la nguchichehle ko, lümchung khüdu külüpchiba, tsehba, kang khüdu thsanung, yutsila testing thsaba, thsato thingba, kang khüdu, i jangjang nü tsehchero, mütsehchero, kang khüdu thsanung, thongying ayadiba müli khanglang, hiba kang hi, kukhiti apüm la, operation thsaba kang khüdu thsanung eba, ihnü, anyingchoba khüdu khyako, 31st, yerep talung la, paro baji chinung thsade, dangkhidangnang ko, Abüdongba te nyingcho ko, nührü kukhi khütoi liro, khode bekhyah thsaro, ayadiba müli khanglang, ako ku sürünü müdhe liro, thonguda khanglang, nührü kukhi apüm la roko nü chakang kang hi, kukhi operation thsaba kang khüdu thsanung, yutsila, Abüdongba Jisu Khrista ningla, nola mütsa khyaba kang khüdu thsanung, ihnü yucham khyako Abüdongba te, ihnü roko yang ronung e. Abüdongba Jisu Khrista ningla ihsa lümtrümpü, hiba nguchi hi ayadiba tu müliba ako ngunü, yutsila jingdang asi khüdu külüpchinung. Adelü ihsa palu jangjang thsanü arüm mükohba bekhyah khüdu chibe rütsü. Bekhyah ko nyümong di turonung nü ayonung mükoh rütsü. Ihsa, kukhi operation tikehnung e, Abüdongba Jisu Khrista ningla ako ngunü la mütsa khyünung. Thongying ayadiba müli khanglang. Aronung mübünye khuba khanglang hütsü 16 thsanung kohle hütsü nyümong. Abüdongba Tsingrangba-nü lang müyalanü ihsa müwajüre. Lang müyalanü ihsa müwajüre, tuturü lang lanü müwajünung, limih shutsa amüwanung nengdang, ihnü changdanung e, ako. Khaulang amnü jingdang külüpchide, aronung 16 January nyümong devotional la, Abüdongba Jisu Khrista ningla, lang müya amüwanung tsü tuturü, Ihnü rungnüm yale, dangkhidangnang ying yale, hütsüri lang papa khunü, nü müwajünung, nü tronung, ihsa apümnü dangkhidangnang yingnung ko, Abüdongba Jisu Khrista ningla, hiba yu khüdunü ihsa te chomüchire, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü, ala müwajüng.